Mal utilizasaun veíkulus Estadu hahú husi tinan 2029 to'o inísiu tinan 2023, hamutuk 250 resin. Kestaun ne'e fó sai husi Diresaun Jerál Jestaun Patrimóniu Estadu, Januário da Gama, iha salaun auditóriu Ministériu Finansas, kuarta ne'e. Nia afirma, tuir gráfiku ne'ebé iha, ministériu ne'ebé la halo kumprimentus ne'e iha ministériu 15, tanba ne'e ba oin sei halo mobilizasaun ne'ebé di'ak, atu nune'e ministériu ida-idak bele kontrola nia ema. Ha'u esplika tiha ona katak mal utilizasaun husi 2019 to'o 2023, atuál, kazu ida ba infrasaun ninian, hamutuk 250 e tal. Ne'e, durante ne'e, infratór sira selu ona koima por volta de 11.320 dólar liuhusi konta Polísia Tránzitu ninian. Agora, kazu ida kona-ba prosesu ne'ebé halo iha Komisaun Funsaun Públika, indisiplinár ninian, ne'e besik 50 kazu hanesan ne'e, prosesu balu ke determina tiha ona, prosesu balu ne'ebé sei iha progresu investigasaun, prosesu ida auditoria nian, para depois oinsá bele finalmente bele aplika ninia desizaun finál. Iha fatin hanesan, Komandante Tránzitu Nasionál Domingos Gama dehan, PNTL nafatin servisu maka'as iha baze, hodi hala'o kontrola ba funsionáriu ne'ebé uza sasán Estadu nian iha tempu kampaña i no mós loron baibain. Ne'ebé ba movimentu veíkulu Estadu ne'e iha nia regra, iha lei própriu, maka Dekretu-Lei númeru 80 de 2022. Ne'ebé ninia oras de movimentu, ninia be uzu ba utilizadór sira, ne'e ninia oráriu mak ohin iha sensibilizasaun ne'e, ne'e iha ita-nia oradór na'in-rua, ohin aprezenta. Se fora ou ka kontra regra, ou liuliu Dekretu-Lei númeru 80/2022, ita atua tuir lei ne'e rasik i mós bele atua ho Dekretu-Lei númeru 6 de 2003, kona-ba Kódigu, Lei Kódigu Estrada. Ne'ebé ba liuliu ba, agora oras ne'e daudaun atu tama ona ba kampaña parlamentár. Kampaña parlamentár ne'e, ne'e buat ketak ida. Mas ami-nia kontrolu mak liuliu ba movimentu veíkulu do Estadu, ne'e depende ba lei haruka. Nia mós afirma liután katak, agora daudaun atu tama ba kampaña parlamentár, tan ne'e PNTL sei halo kontrolu ba movimentu veíkulu Estadu tuir lei haruka. Madalena Horta, STL News.